Багъалы жамауат, биз сабий заманыбызда жомакълагъа къарагъан заманда аллай затла кёрюучю эдик. Бюгюн-бюгече да болур, билген Аллах. Кюзгюлени кёгюзтюуелле. Бир кюзгюге къарасанг, адамны сыфатын кёгюзтюуедю, бир кюзгюге къарасанг, адамны ичинде бугъуп тургъан ариулугъун неда кирлигин кёгюзтюуедю. Аллай сейир кюзгю. Ол жомакъды, хау. Алай ол жомакъны тюнюбюзде кёрлюкбюз деп, 40 жылдан атлагъандан сора, сабийликде жомакъды деп тургъан затынг, угъай, жомакъ тюйюлдю, барды аллай кюзгю деп сезгенинг, ангылагъанынг андан да бек сейир кёрюнеди. Хар затны болгъаныча кёгюзтген, ары дери кёрмей тургъанынгы кёгюзтген кюзгю. Бюгюнлюкде бютеу умметни сыфатын кёгюзтюп тургъан кюзгю, ол да Газза. Анда бола тургъан ишле, болгъан жумушла, хар бирибизни жюрегинде болгъан кемчилигин, тюзлюгюн, хар затны ачыкъ кёгюзтген. Сени бла мени жюрегибизни бла къалмагъанлайына, умметни барысын да жюрегин кёгюзтген кюзгю. Ол кюзгюге къарагъан заманда хар ким да бир тюрлю сыфатла кёреди. Хар ким кеси кесине соруу сорургъа керекди: мен не кёреме ол кюзгюге къарагъан заманда деп. Шёндюге дери да болгъандыла урушла, шёндюге дери да болгъандыла артыкълыкъла, чабыуллукъла, ненча къыралны тюп этгендиле, ненча халкъны къыргъандыла, шёндю къырыла тургъандан эсе кёп да къырылгъанды. Алай шёндю бола тургъан ишни бир сейирлиги: сагъаты-сагъаты бла, дакъийкъасы-дакъийкъасы бла хар болгъан затны биз кёрюп турабыз. Ёле тургъан сабийлени, къырылгъан къартланы, тиширыуланы, оюлгъан юйлени тюбюнде сабий аякъланы бери чыгъып тургъанларын, оюлгъанны ичинде чыгъаргъа жол тапмай къычыргъан, жилягъан сабийлени тауушлары, хар бирин кёз аллыбызда, хар болгъан затны сагъаты-сагъаты бла шагъат болуп турабыз. Аны ючюн ол кюзгю бизге ауурду. Телефонда келген суратланы ётдюре къарай тургъан заманда, суратлары болсун, видеолары болсун, бир-бирлерин къараялмагъанлайына ётдюрюп, бир жанына кетерип къояма. Сизни ичигизде да болур аллайла. Сора артда соруу сорама: ол къыйнала тургъан сабийни неда ёлген сабийин асырай тургъан атаны, ананы, ол оюлуп тургъан юйню, ол къыйынлыкъны нек ётдюрюп къойдунг? Жюрегингде жумушакълыгъы, рахматлыгъы болгъаны ючюн жюрегинг кётюралмаймыды? Огъесе ол суратха къарагъан заманда кесинги болумсузлугъунгу, къарыусузлугъунгу, сатхычлыгъынгы, къоркъакълыгъынгы кёрюп, анданмы ётдюрюп ийдинг? Нени кёребиз биз ол суратлада? Ол кюзгюге къарагъан заманда мен керти сыфатымы кёрюп, анданмы юркеме? Огъесе жюрегими жумушакълыгъы ол затланы кётюралмаймыды? Соруу. Хар бирибиз да кеси кесибизге берлик, излерик сорууладан бирлери. Барыбыз да кёребиз. Туудукъчугъу ёлген, къызчыкъны къучакълап, уппа этип кюрешген эркегырыу. Бир къызы сундула, артда: «Угъай, туудугъуду», — дедиле, сау заманында видеочугъун да кёгюзтдюле, къызчыгъын къалай къучакълагъанын, къалай тюбегенин. Ёлген заманында, сау заманында да ол сабийни бирча ийнакълайды, бирча ышарады, бирча къучакълайды. Ёлген сабийин асырай тургъан тиширыу, кебинлеп бошалып, асыраргъа хазыр болуп тургъан кезиуде: «Сабийлерибиз барысы да Аль-Акъсагъа къурман болсунла, бизни тиширыула сабий таба билелле, энтта да табарыкъбыз, ала да къурман болсунла Аллахны жолунда», — деп къычырады. Къарындашыны ёлюгюн кёрюп, Аллаху Таалагъа айланып махтау салады: «О мени Аллахым, санга махтау болсун, сени жолунгда шахит болуп кетгенди, мен да женгил аны ызындан жетейим», — дейди. Анга кёре, сора ол затлагъа къарай кетесе да, биринчи кёрген заманынгда жюрегинг юркген этеди. Не затды бу? Туудугъу ёлед да, ышаргъан этеди. Къарындашы ёлед да, анга къууанады. «Сабийлерибиз къурман болсунла, — дейди. — Энтта да табарбыз, энтта да ала да болсунла», — дейди. Бу халкъ акъылданмы шашып турады? Огъесе биз ангыламагъан бир затмы барды? Ол кюзгюге къарагъан заманда не зат кёреме мен? Акъылдан шашхан халкънымы кёреме? Огъесе менми шашып турама? Огъесе биз бир затны ангыламаймы турабыз? Сора сагъыш эте кетесе да, биз ангыламагъан анда бир зат болмай амалы жокъду. Битеу халкъ акъылдан шашып болур амалы жокъду. Адам, сабийи ёлсе, жарсыгъан этеди, жилягъан этеди. Хау, мардадан озаргъа жарамайды, Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтханча: «Ибрагимден айырылгъаныбызгъа мудахбыз, алай Аллахны чамландыргъан сёз айтмайбыз», — дейди, жашы ёлген заманда. Алай ол киши туудугъун къучакълагъан, ийнакълагъан заманда, ёлюп тургъанда, сау заманда да бирча сыфаты болгъаны сагъыш этдиреди. Нени юсюнден сагъыш этдиреди? Биз сабийлерибизни кереклисича ёсдюрмегенибизни сагъышын этдиреди. Биз сабийлерибизни ёсдюребиз жашар ючюн, дуниялыкъ ючюн. Аланы ёсдюргенлери уа бир башха муратлары барды. Сау заманында къалай ийнакълай эсе да, ёлген заманда да алай ийнакълайды. Сау заманында къалай ашыра эсе да, ёлгенден сора да ол сыфат бла ашырады. Къайры ашырады? Бусагъат кёмюлген этерикди, асырагъан этерикди. Къайры ашыраса сабийинги? Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам кесини хадисинде айтад: «Къыямат кюннге дери сабийле Ибрагим алейхиссаламны тёгерегине жыйылып турурла, — дейди. — Аталарына, аналарына шафагъат этерле», — дейди. Къайры ашыргъанын биледи. Биз сабийлерибизни ёсдюрген заманда не ючюн ёсдюребиз? Жашаргъа, бу жашаудан юлюш алыргъа, медресеге ашырыргъа, андан шагъатлыкъ алыргъа, игиси майдал бла чыгъаргъа, андан сора андан бийик окъуугъа берирге, аллай шагъатны алыргъа, быллай даражагъа жетерге, андан сора омакъ ишге салыргъа, быллай жерде ишлерге, букъусуз, ариу жагъасы бла, акъ жагъасы бла, быллай хакъы бла. Кимни къызыды ол? Ма быллай-быллайны къызыды, машалла. Кимни жашыды ол? Быллай-быллайны жашыды. Ёхтемлик, сый, намыс, шагъатла, даражала. Быллай-быллай илмуланы кандидаты, доктору, профессору. Аллаху Субханаху Тааланы аллында шагъатлыкъ къайда? Палестинни адамлары, Газзаны адамлары не шагъатлыкъны излейдиле? Аллаху Субханаху Тааланы шагъаты. Биз сабийлерибизни ёсдюрген заманда, дуниядан кёбюрек, уллуракъ, кенгирек, бийигирек алыргъа кюреш деген заманда, Аллаху Тааланы шагъатын да ал дегенни ортада унутуп кетебиз. Биз сабийлерибизни дуниялыкъгъа ёсдюребиз. Ала сабийлерин ахыратха ёсдюрелле. Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам хадисинде алай айтады: «يوشك أن تداعى عليكم الأمم من كل أفق». Аллах, файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «Сизни тёгерегигизден, хар жерден да сизге басынырыкъдыла, — дейди. — Аш табакъларына басыннганлайына», — дейди. Сора файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа соралла файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны асхаблары: «О Аллахны келечиси, биз ол кюн асыры азданмы?» — дейди. «Огъай, сиз ол кюн кёпсюз, алай сууну кёмюгю кибиксиз», — дейди. «Сууну кёмюгю кибиксиз, — дейди. — Аллаху Таала жюрегигизге ыспассызлыкъны салыр, душманланы жюреклеринден сизден къоркъмакълыкъны кетерир. Дуниялыкъгъа батханыгъыз ючюн, ёлюмню кёрюп болмагъаныгъыз ючюн», — дейди. Жууап а былайдады. Биз дуния ючюн жашайбыз. Сабийлени дуния ючюн ёсдюребиз. Ала ахырат ючюн ёсдюрелле. Башхалыкъ андады. Аланы этген ишлерине, айтхан сёзлерине къарагъан заманда жюреклерибиз бизни андан юркеди. Толу акъылы жеринде болгъан адам аны айтырыкъмыды деп сагъыш этебиз. Ол а Аллаху Субханаху Тааланы рахматына ашырады. «О мени Аллахым, сен бергенсе, сен алдынг. Санга махтау болсун». Аны бла бошалды. «Сен бердинг, сен алдынг, не бла сюйсенг, аны бла сынадынг, сени жолунгда, сени жолунга къурман болайыкъ». Уллу сёзлелле, бийик сёзлелле, терен магъаналылла, бютюн да бизге, нек дегенде биз ишибизде, жашауубузда ол сёзлени кёп хайырланмайбыз. Къурман болайым ислам диниме. Ариу сёз. Алай неми къурман этгенме? Сабийлерим къурман болсунла диниме. Сабийлени Къуран окъутургъа ашыралмагъанла, атала, анала, ненги къурман этериксе Аллахха? Фатиханы, Къулхуну окъуй билмеген сабийле, намазларын эте билмеген сабийле, Аллахларын танымагъан сабийле, ненги къурман этгенсе Аллахха? Ала бла биз тенгбизми? Ол кюзгю хар затыбызны кёгюзтеди. Кесини юсюнде кемчилигин табаргъа сюйген адам ол кюзгюню хар мюйюшюне къарап, хар кесекчигине къарап, кесини кемчилигин табаргъа излерикди. Алай кесини юсюнде ол кемчиликлени кёрюрге сюймеген ол кюзгюню сынарыгъын излерикди. Ол анга эришеди. Халкъдан букъдуруп тургъан кирлигими мени кёзюме кёгюзтюп турады. Мен аны халкъгъа кёгюзтген угъай, кеси кесиме да барды деп айтыргъа къоркъама. Мен ол кемчилигими кеси жюрегимде да букъдуруп турама. Ол а мени кёзлерими къаматып, манга кёгюзте турады. Газзаны кюзгюсю. Ол бизни заманыбызгъа сынау болуп келген кюзгю. Хау, Афганистан, Ирак, анда, мында. Биз аланы хапарларын артда эшитдик. Ма быллай жерде, ма быллай заманда, ма быллай бир адамны къырдыла. Алай шёндю хар кюнден биз бу сёзлени айта тургъан заманда ненча сабий ёксюз къала турады. Ненча ата-ана сабийлерин жерге кёме турады. Алагъа болушлукъ эталмай эсек да, жангыз да тилекден сора, кеси-кесибизни къутхараллыкъбызмы? Аланы юслери бла биз кеси-кесибизни юсюбюзде кемчилигибизни кёраллыкъбызмы? Биз айталлыкъбызмы кеси-кесибизге: «Мен ол кюзгюде кёргенме терслигими, мен ма былайымы тюзетейим», — деп? Ала жанлары бла, къанлары бла ол Аллаху Субханаху Тааля сый-намыс берген жерни алай къаты тутуп тургъан заманда, алайда къанларын тёге тургъан заманда, сен бла мен динибиз ючюн не этгенбиз? Бизни заманда соруу сорулады. Тиширыу медресеге ишлерге барады. Жаулугъун къысаргъа къоймайдыла. Шериатда къаллай жолла бардыла, къаллай мадарла бардыла анга ол жаулукъну къысмазча? Ол бизни ичибизде жюрюген соруулалла. Ишге киреме, ишде ол сакъалны сюймейдиле, кетер дейдиле. Манга шериат къаллай женгиллик береди, мен ол затха бой салырча, дейди. Соруу. Ол бизни заманыбызны сорууларынданды. Намаз этерге жер бермейле, онг бермейле. Къаллай жолларым барды мени, ол ишде ишлерча, намазымы артда тёлерча, бирге къошуп этерча? Тюркде жер тепген заманда, юйле оюлгъан заманда, бир тиширыуну ол юйлени тюбюнден чыгъарады, барыбыз да кёргенбиз. Жан къайгъы. Аллахха шукур деп тур сау къалгъанынга. Башымда жаулугъум жокъду, аны жабаргъа жаулукъ бермесегиз, чыкъмайма деп сюелген тиширыу. Дин бармыды? Барды. Къайдады бизде ол? Юй оюлгъан угъай, уруш бола тургъан угъай, жан сакълагъанны хапары угъай. Бир-эки тюрлю-тюрлю омакъ ашла салынырыкъды деген тойдан да артха туралмайбыз. Керек эсе, жаулукъ тешерикбиз. Керек эсе, омакъ кийинирикбиз. Керек эсе, санларыбызны къалтыратырыкъбыз. Керек эсе, харамлыкъгъа кёз къысарыкъбыз. Алай барлыкъбыз. Дин къайдады? Кюзгю къайдады? Сатхычлыкъ къайдады? Диннге тюзлюк къайдады? Биз ол кюзгюге кереклисича къарай билалабызмы? Аллаху Субханаху Тааля ол кюзгюню бизге ачыкъ этип, керти да керти сыфатыбызны кёрюп, терслигибизни тюзетирге, ахшылыгъыбыз бар эсе, ахшылыгъыбызны айнытыргъа Аллаху Субханаху Тааля жюреклерибизге иман салсын. Биреуню кюзгюсюнде кесибизни сыфатыбызны кёрюп тюзелирча, бизни кюзгюбюзде башхалагъа кюзгю болуп, башхаланы терсликлерин излетирча кюзгю болмазча, Аллаху Субханаху Тааля бизге тынчлыкъ берсин. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.